उचा। ई जिवडा पकेरु समान छ। मनक्या काचेरो घडिया छ, मटीरो घडिया छ। काचेर भरणी फटको फुट जाय, कना पाणी रड जाय, केतु आयनी। करताणी नानक्यासे कार्यक्रम सुरुवात करा। करन भजन का भजू रे। आपणो जनार विषय रेगो दर्शको। हाँ। म जनाच केरो तो। काय? बापू चलो गो। चलो। बापू चलो गो। चलो गो। हाँ। बापून दी बेटा। बेटा। बरोबर छेनी? हाँ। आणि एक बेटी। बेटी। बापून दी बेटा। दी बेटा आणि एक बेटी। बेटी। जेर नाम दुर्गाबाई भारत राठोड, रेवाळ दराटी। दराटी। बापूर छोरी। हाँ। बरोबर छ काई? हाँ। हाँ। बरोबर। आणि गोपाल जयमल पवार आणि बाळूभाऊ जयमल पवार। पवार। ये तीन बेटी बेटा छ। हाँ। भेनोई। हाँ। जना बापूर जीव माईती जीव निकळन गो। गो। जना हमारो दराटीवाळी भेनेन फोन लगाय। लगाय। बाई, हाँ। तोन आणू लागच। लागच। बाप तोन हरद लगारो छ। लगारो छ। पण हालो कोनी के? भेन आई र। हाँ। भेन आई। आई। हाँ। घरे होळी आंग गर्दी देख लिदी। देख लिदी। भेनेर मन थामो कोनी। कोनी। भेन रोयेन लागी। रोयेन। रोतानी बरकाव। बरकाव रे। तांडेवाळेन की कोनी, नायकेन की कोनी, सरपंचेन की कोनी। की कोनी। दोई भाईर गळो पकडन भेन केरी छ। केरी छ। अन काई बोलच? काई बोल रे? वीरा रे, वीरा रे। ए रामा मारे गिरे बापे रो। ए मोरा मोरा धाव रे मारो रे। ए कतरा को देखा बाबू तारीवार। कुळ से डूंगरे। भजन केरोच।काय केरो रे?वीरा रे, वीरणिया।ए बाबा रे बापुरो रे।ए मोडा मोडा ढावले मारो रे।ए कतरा को देखा बापू तारी वाट। ए कुणसे डुंगरेरी चढ गो छी घाट। वाह। ऊ भेन दोई भाई गळो पकड लिदी। अन रोरी छ। अन डगडग रोरी छ। हाव रे। ओ भेनेर रोणो देखतानी। हाव। गामेम लोगूर आखीम सुधा। आसू छ। कुकन छ भेनोई। हाव। ओ बेटीर प्रति बापे सारू प्रेम। प्रेम। अन क्रोधेती केरी छ। केरी छ। काई कच? काई कच? ए मारे जीवडाना। ए जरा गमेनी, मरोनी मोतुया। मारे आसू थामेरी, मारे आसू थामेरी। ऊ भेन केरी छ। अन काई केरी छ? काई केरी छ? मारे जीवडाना मरोनी कुचुयो। मार आसू थामेनी, मार आसू थामेनी। ऊ भेन रोरी छ। अरे। रोतानी केरी छ। केरी छ। ए भिया। ओ। ए घरेम मारो मन लागेनी रे। लागेनी रे। ए मंदिरेम खोली मन सुन सुन दिकारी छ। दिकारी छ। म एवढी मंदिरेम जारी छू। हाव रे। घरे सामू। जारी छू। पण मारो मन कती लागरो कोनी। लागरो कोनी। माई जारी छू, बार जारी छू। हाँ। पण मारो बाप कती दकारो कोनी रे। दकारो कोनी। काई वेगो भिया? काई गुनो वेगो रे? काई गुनो वेगो? ए बा। ओ। तोन कसेर रीस आवगी? रीस आवगी। तू बोलरो का कोनी रे? हाँ बा। रोज फोन लगान हमनेती बोलतो तो। बोलतो तो रे बा। खबर विचारतो तो। हाँ। ए बा। ओ। तोन कसेर नींद लागी? लागी। तोना? कसेर नींद लागी। हाँ, बेटी जात भेनोई। हाँ बा। घरेम जाव, घरे माईती बार आव। आव। बारे माईती घर जाव, घरे माईती बार आव। हा। पछ वोर इलाज चालरो कोनी। चालरो। जना काई केरी छ? काई केरी? ए कोई तरी जावो। वाह। काई केरी छ भेन? काई केरी रे? ए कोई तरी जावो। बापून ढूंढाना। किमा चल गो बा ओ। तार छोरीना छोडन, तार बेटीना छोडन। ए बा। ओ। कत चल गो रे? कत चल गो रे? म आई छू, मन दकारो कोनी। हा बा। म बोलू छू तो माती बोलेन कामो छेनी रे बा। कोई तरी जावो। जावो। कोई तरी जावो रे जावो। दोई भाई माईती कोई तरी जावो। जावो। अन बापेन का लावो। धुंडन लाव। जेर नाम छ गोपाल भिया आणि बाळूभाऊ। बाळूभाऊ। ये दोई भाईन केरी छ। केरी छ। कोई तरी जावो रे। हा, लाव बापेन धुंडन। हा, बा पुसदेन गो विया। हाव रे। किंवा माघाम चलो गो विया। गो विया। कती तरी जान लाव। खामलवाडीन चलो गो विया फुफी घर। हावा। कती तरी जाव। जाव रे जाव। कती तरी जाव, नातलगेम बेटो विया। बेटो विया। हुडीम जाव, चौकेम जान ढूंढो। ढूंढो। पण बाप आब होटो आयेवाळो छेई। आयेवाळो छेई। हा बा। पछ बाप कीदो काई रा? काई कीदो? अरे दकणी बेटीना। आज वो फुलता बा। आखी रोया को। चाल बोया बरा, चाल बोया बा। राम रोवा जमगी लक्ष्मणिया वीरा रे, वीरनिया। ए आबा बोले रे बाबे रो, मोड़ा मोड़ा राम रे मारो रे। ए कतरा को देखा बाबू। काई केरी छ? काई केरी रे? दकणी बेटीना। हाव रे, देगो भूलथाप। देगो भूल थाप। थाप। हाव। आखीरो आसू चाल आपोआप। आपोआप। हाव। राम रोवच वजी लचुमणिया। जेन केन केरी छ राम लक्ष्मण। हा। दोई भाईन। हा, गोपालभाऊन अन बाळूभाऊ। बाळूभाऊ। हा। बरोबर? हाव रे। करताणी सुरुवात। हाव रे। ए मनक्या। हाव रे। तमेन वागेर विय तो कसो वागो छो? हा, राम आणि लक्ष्मणे नाई वागो। राम आणि लक्ष्मणे नाई वागो रे। लक्ष्मणे नाई। हो, कसे वेगे भाई? भक्ती नाही साधी भोळी. हाव रे। भक्ती सुळावरची पोळी. सुळावरची पोळी. वा वा। भक्ती काई सबनेन जमेनी। जमेनी रे जमेनी। भक्ती सबनेन जमेनी। हा, भक्ती जमी विय तो। केन जमी रे? सेवाभायान। सेवाभायान। भक्ती जमी विय तो रामराव बापून। भक्ती जमीज विय तो। हा, मुंगसाजी बापू। भक्ती लोभीवंत महाराज। हा, भक्ती उद्योग बाबान। भक्ती आपल्या आठवण कोकण्याना। बरोबर छ। भक्ती जमी विय तो जयमल बापून। वा वा। पूरो जीवन हा। रामचंद सात महाराजेर पगे माई अर्पण कर दिनो रे। गमा दिनो। हावा। बरोबर छ। हावा। पण आज जाताणीन भी अमर वेगो। अमर वेगो। जाताणीन अमर वेगो। अमर वेगो। हा, वोर सारू करू लागच भक्ती। वोर सारू करू लागच भक्ती। पण हमार भक्ती। हमार कस भक्ती छ। हमारे तो भक्ति हाथ नहीं लगती। हावा। इधर उधर क्यों भटकती? जेन लागो भगती रो चंदन वी। बाबा। जेन लागो भगती रो चंदन वी। वा जोडी। जेन लागो भगती रो छंद नवी। भक्ती साधा छेनी। छेनी रे छे। भक्ती लटा वदालेती वेनी। भक्ती दाढी वदालेती वेनी। भक्ती माळ घाललेती वेनी रे। वेनी। अबे। पण भक्ती सार काई करणू लागच? काई करणू लागच? ए चाल रे साधू मांडया सन। ए ध्यान लगाए कांती प्रसन्न। पछे आव भक्ती रो सुगंध नावी। वा वा। भजन केरो चा।हा।ए चाल रे साधू मांडया सन।वा।ध्यान लगाए कांती बेसन।शाबास।साधू। लगा, लगा। पहिले आसन मांड। मांड, मांड। पछ? ध्यान लगा। ध्यान लगा। हवा। पछे आव भगती रो सुगंध नावी।द्वार कर नाकु बंद दसवे।द्वारे मध्ये का गोविंद। भक्ती सोपाछेनी। छेनी। हा। भक्ती सार काई करू लागच? काई करू लागच रे? पेलो आसन लागच। हा बरं। और नंतर नवी द्वार बंद करू लागच। पछ दसवो द्वार दिखाव। दिखाव। अन वो दसवो द्वारे माई भेट वच केर केर? केर वच रे? आत्मा अनि परमात्मा। परमात्मा। ऊ भेट करेवाळो हमारो भगवान छ। जयमलजी बापू। हा। ऊ भेट करेवाळो जयमलजी बापू। रामराव बापू। बापू। सेवालाल बापू। बापू। हा। आपणेती ऊ वात वेनी। वेनी। हा। पण हम देव देव ढूंढरे छा निस्ता। पंढरपूर, काशी, शनी शिंगणापूर, पूर। शेगाम, शिर्डी। वा, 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 वा। कत छ देव? कत छ देव? म्हणतो संत केन चले गे। काई के? मंदिर में फतरा। वा, वा। तीरथ में पानी। ऐसी दुनिया दीवानी। हा। पैसे की धूळधाणी। धूळधाणी। बस खरे देव ये तो भेटे जो कोण देवच। पण कोण देवेम देव दकारो कोनी। कोनी, कोनी। देवेम देव दकारो कोनी। ये यात्रा काई बुंबडी मारेर काम छेनी। छेनी। हा। तोनच आवाज देरो छ, हा। पण वर सार सांभळेवाळ कान चावच। कान चाव। कान चाव। करण भजन का।हा।जेन लागो भगती रो ध्यान नामी। वा, वा। ए श्वासे श्वासे माया भाज रो तोन। खाई खाई भेटो मेरो तारे कनान। हा रोमे रोमे माई भगवान नामी द्वारा करण भगवान। वा वा। भजन केरो। काई केरो? श्वासे श्वासे मा आवाज देरो तोन। देरो रे। श्वासे श्वासे मा आवाज देरो तोन। तोन। हवा। ठाई ठाई बेटो वरो तारे कन। कन। रोमे रोमे माई भगवान। वा, वा, वा। नवी द्वार कर नाको बंद। बरोबर छ? हवा। हम केरे छा बापू स्वर्गवासी वेगो। वेगो। पण वर जो श्वास र, हा बरे। ई श्वासेरो वास चलो गो। चलो गो। श्वास बंद वेगो। बंद वेगो। इच स्वर्गवासी। स्वर बंद, वासी वेगो। वेगो। स्वर चल जाय मनक्या वास मारच नरदय। तार श्वास बंद वेगी, 3-4 दन रकाड, वास मारेन काई? मार, मार। कत छ स्वर्ग? अतच। चांदा, सूर्या, नऊ ग्रहन उच्च अंतराळ, स्वर्ग छ कत? कत छ? स्वर्गच कोण कळोच आपले रागे। हा। बरोबर? हा बा। पण स्वर्गेम जाय वासू हा, काई? आपणे कन भगवान देखुणा। देखुणा। तोन कान वसे लागच, पण हम कान वेन बेरे छा, हा रे। अन आंकी वेन आंधळे छा। आंधळे बेरे छा। हा। पण वतरातीच भागो काई? कोनी, कोनी। बस काई भागो? काई भागो? ए आत्मा परमात्मा रो मिलन। परमाने माईले जाण कुण बोल। एके जागे बोलाव तन मन नामी द्वार करा नको। वा वा। हो, हो, हो। ये जीवणे माताडी आत्मा परमात्मारो जेन मिलन वे जाव। वा, वा, वा। और जोको रिद्धि सिद्धि प्राप्त वे जाव। वे जाव। और रिद्धि सिद्धि प्राप्त वे। जेन ध्यान लागच भेनोई, हा रे। वन आंकी मीचन गेरो दकाव। दकाव, दकाव। वन ध्यानस्ती बेट रे जन तू डगर्या। तार काई प्रॉब्लम छ जोको मनक्या केदच। केदच, केदच। हमार देवला साधून ध्यान लागो तो बस। एक नंबर। बरोबर छ? हा। अंगाडीच वात केद। केद रे। बरोबर? अन भुई अत केन चलो गो मरी उकला गे भोपापुरे माई। भूतडी नाचे। वसत वात घडी। भूत नाची एकला। हा? वात खरच छ। खरो खास। मार भोपापुर गामे माई हा बा। 12 महीनाम 12 पंगत वेती ती। वेती ती। देवला बापूर काळेम। काळे। पण अब हा बरं। कार्तिक न सेवालाल जयंती। बस इतनी। वो माई वेटा गे। ओवडी दुर्गा देवी, गणपती नी कार्तिक न सेवालाल जयंती। हनु वे लागो हमार। बरोबर छ? हा। हम कमी ज्यादा म अकेला। वो जुने लोग बदल गे ना। जुने लोग बदल गे। बदल गे। अब नवीन पोट्टा आवगे। नवीन पोट्टा आवगे। अन होदुरज मनेर करेन लगे। करेन लगे। मनक्या दीवानो वेगो रे। हा रे। मनक्या दीवानो वेगो। केम वेरोच भेनोई? केम वेरोच? मायाम। मायाम। पागल वेगो। वेगो, वेगो। एन काई सुचरो कोनी। कोनी। हा भाई। एन काई करेर छ कळरो कोनी। कोनी। हा भाई। हा, ई माया आपणेन पक्को गचड मेलीच। हा, पक्को वीट मेलीच। हा, हनु गची पकडन हा। बांध मेलीच। बांध मेलीच। करन भजन का।हाँ भाई।का माया माई वेरो दीवानो, आयो वसो जाणू त बामणो। का माया माई वेरो दीवानो, आयो वसो जाणू त बामणो। आयो वसो जाणू त बामणो। साधु संत तेरे मान। ए बोल भाई बोल। साधु संत तेरे मान, रे त वाटे पर ध्यान। सतसंगे रे मेले मरमणो, आयो वसो जाणू त बामणो। माया माई मेरो दीवानो, आयो वसो जाणू त बामणो, आयो वसो जाणू त बामणो। साधु संत केरे मान। रे त वाटे पर ध्यान। सतसंगेरे मेळेम रमणो। आयो वसो जाणूच पामणो। आमलेन काई गरज छेनी केली। छे। हम अतरा वेंडे वेगे मायाम। हाव रे। आय कसेन न कररे का, येर सुद्धा भान छे। भान छे। भजन कीर्तन केदीने। केदीने। सात गोदडीर तावचा हमने। कटाळो। अन येज हुडी गामेमा ऑर्केस्ट्रा तमाशा रे ता। रे। लोक नावडे नी। नावडे नी। मुकाबला रे तो भजने। हा। अरे, नावडे नी पब्लिक। रातभर उठून जाईल. कोणता घर फोडले तरी वरील काय करणार? फिकर छेनी। म्हणजे असे हमार धोरण वे। हमेन आचो जमरो कोनी। जमरो कोनी। भेनोई? हा। मार वाया व्यो। व्यो। अन शेंद्रीन मार भेनोईच बिया। अच्छा, अच्छा। वो तो हमेन दोई जणान पामळ लेगे। लेगे, लेगे। दोई जणान पामळ लेगे। पामळ लेगे। हा बा। मग आचे बलार बदले हम बोल रोज। दोई जणा हम पामळ चलेगे नवीन नवीन। वा, वा, वा। आ, वो तो लामेले ऑर्केस्ट्रा। वा। म तो ओर खिलाफ साळो। पण मार भेनोई हात पकडन मन झलच लेगो। लेगो। चाल बा, क लागो। आ मको बा महाराज, मन के आन लोक काई कियो? काई कियो? करन म मुंडो मुंडो दाबन गचप। चलो गो। एक गाना वेगो। हा। दी गाना। वेगो। 70 एक वर्ष डोकरा उठो, धोती वाळो। हा। धोती वाळो डोकरा। उठो। उठो। ओ बापूर वय। हा, ओ बापूर वय डोकरा। हा, उठो। उठो। हा। अन एवढी चालू र। हा। शालू नाच ग, नाच ग, चालू र। चालू र। ओ डोकरा हेटेती शालून कवो, नाचेवाळी शालून। हा। शालू नाच, क लागो। नाच। शालू? नाच। आ वात कस घडगी? कस घडगी? डोकरा ही बतोकड्या। हा। और पोतो ही बी बतोकड्या। बतोकड्या। हा। आ म एक दी गीत देखन घर सामू। चलो गो। चलो गो। हा। जाय बरोबर नींद काई? आई कोनी। म बार ओटा बेटो वेरो। बेटो वेरो। मार भेनोईर वाट देखरो, कना आवचो। कना आवचो। बरोबर? हा। आब ओ डोकरार पोतो छे काई, ऑर्केस्ट्रा वाळेन मार दिनो। मार दिनो। ओ डोकरार पोतेर नाम र भेनो मोती। मोती। काई र? मोती। मोती। हा। मोतीलाल र, पण सारी गाम ओन मोती मोतीच का। कच, कच। बरोबर? हा। आ वत ऑर्केस्ट्राम चालू वेगी कुटा काटी। वा, वा, वा। आज मारी कुट रे। कुट रे। डोकरा असो भडको कोनी कची नाचे वाळो। हाव रे। जसो काई पोळार बळद भडको विये। वा, वा। चष्मा वाळो चष्मा फेंक्या, जोडा लकडी से फेंक्या, और झुई झप खो। खो। मको दादा, दादा, केवडी? केवडी, केवडी? अरे, काई मत विचार, क लागो। ऑर्केस्ट्रा वाळा, क लागो, हमार मोती मार दिनो। मार दिनो। कुण मारो? मोती। अरे मार पोतो मोती। हा। अरे मको भलाई मारो वे मोती। हा। पण तू कत मेली आयो मको धोती। आंधारेम मको धोतीरो धाटो चलो अरची बोला। ऑर्केस्ट्रा देखे वाळा। हा, पण हम बोला जागर ज्यादा जोर छ हमारो। जोर छ हमारो। आची जाग हमेन जायेर कटाळो। छ। आची वात जत केरे विया। हा। मुंडो वोळो सोळो करदाचा। हा, वोळा। धंदाच कदी अंदे। हा, पिसा कमाय। काई कचा? धंदाच। धंदाच कदी अंदे। पिसा कमाय। कमाय। मुंडेप मस्त कस कोण रे? महाराज, मस्त बोलो, मस्त बोलो। एक नंबर। भजन वेगो। हा। उठन निकळे। निकळे। गाडी बेटर लारे वाळो कस कोण रे? उ महाराज काई भजन बोलो? एक नंबर बोलो। जना आगे वाळो कस, धंदा छेनी बे? हा, बोली। पिसा कमार धंदा। धंदा। वात खरंच छ तमार। काई हरकत छेनी। छेनी, छेनी। पण पिसा पर जग छ। छ। पिसा पर जग छ। आ विचार करो, हम पाच लोक छा। छा, छा। बरसात पाणीर दन छ। छ, छ। बरोबर? हा। आज रातभर बोले, सवार काम पडाचा काई? पडा। गाडी लामेले छा। हा। गाडी वाळो काई हमार भेनोई छ काई? छेनी, छे। पेट्रोल पंप वाळो हमार भेनोई छेनी। छेनी। ई काई छेनी बे, काई उरेनी ये भजने। ई कोट मोट धकारो जको फक्त दिखावा छ। हा। फक्त एक खुमखुमी छ को काईतरी आचो केरो लोको। अन आचोच केरो आपणे। वा, वा, वा। भला के? छेनी। छेनी। हा। करन भजन कर। काई कर? काम हमारे मेरो दीवानो, आयो बसो। आता कोई केरी छे ये दुनिया। आता कोई केरी छे। कोई केरी छे। सब स्वार्थी छ रे। सब स्वार्थी छ। हाव रे। मन कना कळी भेनो ई वात? कना कळी रे? 2 वर्षेर आंग। कना? 2 वर्षेर आंग। हा, मार दादा ससरो मरो। मरो। अन म मयते पर चलगो दादा। चलो गो। मयते पर। चलो गो। 10 वाजतारो टाइम दे मेले भ्या। हाव। म के बोलरो छू, कोई केरी छेनी बा। हा। 10 वाजतारो टाइम दे मेले। टाइम दे मेले। हाव। 11 वाज गे। वाज गे। 11:30। वाज गे। 12 वाज गे। और डोकरी काई डोकरा छोड़री कोनी। छोड़ियो ज नी। हाँ। जरा सारी गामेर लोग हार गे। हार गे। मन कच, महाराज। महाराज। देख बा कला को, डोकरान डोकरी छोड़री कोनी। छोड़री कोनी। मको सोपा आइडिया छ। छ, छ। सोपा आइडिया छ। लगेच छोड़ दच मको। हाँ। जना ऊ डोकरी डोकरारो गळो पकड़न रोरी। रोरी, रोरी। साहेबा, साहेबा करन रोरी। बरकारी। हावा। बरोबर, मको दादी। 10 वाजतारो टाइम र। र। 12 वाजगे कला। मको लोक तंग वेगे। वेगे। हावा। जना डोकरी केती जावा। काई कर? काई करू रे बापू। वाह। रोज डोकरा डिगर दारव्हा जातो तो। शाबाश। हरियाणा जलेबी लातो तो। वाह, वाह, वाह। अब मन कुण खराय रे बापू? शाबाश। मको दादी। हाँ। परभातीज भमळा गो, ठंडो ठट वेगो। लोक एवढी परेशान वेरे छ, जल्दी मोकळो कर। वाह, जना वाह। डोकरी काई क? काई क? छोडू नी कला। छोडू नी कला। छोडू नी। हाँ। आ मन आवगी रीस। रीस। मारसो व्यवहार तड़क फड़क। महाराज, जल्दी रीस आव। हाँ, पण मई को। हाँ। मको डोकरान रे दो। हाँ। डोकरान घरज मेल दो। जल्दी मको डोकरीन वटाव, खाटे पर डटाव, मसाण कुटी सामन धासो। जसी डोकरी गेर पलटाई भड़ा। लगेच पलटाई। काई कच? काई क? चालो रे, गेनी साहेबा। मको, ए, घरज पड़ो छ न, चालो रे। डोकरा घरज पड़ो अन डोकरी ढावलो पलटा नाकी। वाह, वाह। चालो रे, गेनी साहेबा, तार मुंडो कना देखेन मळिये रे। मको डोकरा आतज पड़ो छ नी, तू का गेर पलटा नाकी? आसे वेगे लोक। वेगे। स्वतः पर आई तो आत कोई केरी छेनी। छेनी। हावा। सब मतलबेर साती छ। अच्छा, अच्छा। आत कोई केरी छेनी रे, छेनी। करतानी जाग रे मनक्या जाग। जाग। करन भजन कर। काई कर? हाँ, देखो तुलसी रे दास। लागी माया री आस। देखो तुलसी रे दास। लागी माया री आस। सुतो नी बेमारी वसो जागरो।आयो मर्दो दारू दबावरो। माया माई।देखो दीवानो।बाबा।आयो मर्दो दारू दबावरो। आयो मर्दो जानू जा बाबा।हाँ, हाँ, हाँ, भजन केरो। काई केरो? देखो तुळसी रे दास। लागी मायारी आस। सुतो नींदे माई वसो जागणो। आयो वसो जाणू छ पामणो। पामणो। हाव रे। जेर नाम तुळसीदास महाराज। हाँ। जेर नाम? तुळसीदास महाराज। हाँ, ओर वाया वियो भेलोय। वियो, वियो। कना वियो? 1739। ए, 1700 कोनी, 1583। 1583 साले माई वाया वियो। वाह, वाह, वाह। ओर पत्नीर नाम काई र? नलवल्ली। ए नलवल्ली कोनी र, रत्नावल्ली र। हाँ, जे विये तो कोण? वदन श्रीवल्ली केरो तो, आज नलवल्ली पावो को। का बापू घड़ी घड़ी बदलाव छी पच? हाँ। तुळसीदास महाराजेर वाया, म केर बद्दल बोलरो छु, हाँ, दुनियाम कोई केरी छे छेनी, छेनी। दुनियाम कोई केरी छेनी। कोई केरी छेनी। हावा। तुळसीदास महाराजेर वाया वेगो। वेगो। अन ओर बीर जको पामणी चली गी। चली गी। दर्शक ध्यान लगान अतरा शब्द सांभळजो मारो। बस, बस, बस। बीर पामणी चली गी। चली गी। हावा। पण तुळशान काई नींद आई नी। आई नी। रातेर 12-1 वाजरो। वाजरो। झीर झीर पाणी चालू। चालू। हाँ। तुळशा ये पाकतीर वो पाकती, वो पाकतीर ये पाकती। फररो। फररो। पण तुळशान काई नींद आई नी। बीर मातेम भरारी। भरारी। प्रेम डाडगो। हाव रे। तुळशा रातेरज उठो। उठो। तुळशा रातेरज उठो। अन रातेरज पैदल निकळो। पगेम जोड़ा छेनी। छेनी, छेनी। हातेम लकड़ी छेनी। लकड़ी छेनी। अंधारे माई कंदील छेनी। कंदील छेनी। बिचू काटारो तुळशा। हाँ, निकळो। जाता जाता पाणी खूब वाढगो। हाँ, टपोर पाणी चालू। नदी नाला फुल भरारे। भरागे, पण एर मातेम माया भरारी। भरारी। एर मातेम माया भरारी। हाँ, नदी कनेसी चलो गो। चलो गो। विजळीरो कड़कड़ाट वियो। वियो। एक शेजारी गामेम मनक्या मरगो तो। हाव रे। ओन फूके, ऊ काई बळो कोनी। अदर कच्चो रेगो। खाळे आर पुरे माई जको खाट आवगी। आवगी। आताणीन झाड़ेन अटकरी। अटकरी। आताणीन अटकरी। झाड़ेन अटकरी। अटकरी। हाँ। तुळसीदास महाराजेन वाटो, अरे बाप बाप रे। काई बीर छ कला को मार। काई प्रेम छ कला को मार बीरेर। बरोबर छ? हाँ। देख, म आयू करन ओन मालम र। मालम। करतानी मार सारू कला को आत झाड़ेन नाव बांधगी। बांधगी कला को। म्हणजे हम कतरा वेंडे वेरे छा मायाम, ओर बद्दल बोलरो। वाह, वाह। मार सारू आत। हाँ, नाव बांधगी। लेलदो एक लकड़ा। हावा। बेस गो खाटे पर। हाँ। हाँ, मारो हनु चाटू, मारो परले काटे पर निकळो। आजी विचार कीदो, बेटा, होटो आयो तो नाव कशेन छोड़ू कला। छोड़ू कला। आजी झाड़ेती बांध गो। हाव रे। अन आंग निकळो। निकळ गो। हाँ। चलो गो। चलो गो। सासरवाड़ीन पूच गो। पूच गो। जर कला को अब रातेर 2 वाजरे छ, आंगेर गेटे माईन जायू। जायू। तो सास ससर के कला को जमाई वेंडो छ। जमाई। अतरी वेळा आऊ करच काई? आऊ करच। ई वागड़ा काई कीदो? काई कीदो रे? हाँ, लारती गो। हाँ, खिड़की माईन चढ़ो। बरोबर छ। हा। जिमेती रत्नावली रूम रे। हाव रे। उमेती गो। गो, गो। वता जोको भेन भाई। हाव रे। कळाई, कळाई। साप लटक। साप लटकरो। वा। येन काई दिखाए कोनी, ई अरे बाप रे, तांडरी कला। वा। काई प्रेम छ। काई प्रेम। काई मापर जिवाळो छ। काई जिवाळो छ मापर। बरोबर छ? हाव रे। देख कला गो, मारसार ऊंचो कूचडियो करन दोरी बांध मेली। दोरी बांध मेली। दोरी? बांध मेली। सापेन पकडन ऊपर चढ गो। चढ गो। हा बे। अन ऊपर जातानी दरवाजो वजायो। वजायो। हा। जसी रत्नावली नींद जागी। करन भजन का। हा बे। काम हमारी मेरो जीवनो, आयो वासो जाणू तो बावनो। काम हमारी मेरो जीवनो, आयो वासो जाणू तो बावनो, आयो वासो जाणू तो बावनो। पचे भेन भाई। हा। दरवाजो वजायो। वजायो। रातेर दिवस बाई उठी रे। उठी रे। बाई देखन हगबगा गी। अचुंब वेगी। अचुंब वेगी। वा, वा, वा। विचारन पडगी। पडगी रे, पडगी। ओर आंकी कोन यकीन कोनी वेरो। यकीन कोनी वेरो। तो भाई तुलसीदास महाराज छ कर। छ कर। बरोबर? हवा। जना वन का, स्वामी। ओ। रातेर 2:30 वाजरे, 2 वाजरे, केलागो, तू कत? तू किम? जना ऊ कच? हवा। रत्नावली। हा बरे। मन तार बिना गमो कोनी। करन म? आई छूं कला। जना वन घरेर बाई प्रश्न किदी। किदी, किदी। ये आतरा जो आकात केतो लाईचू मनी, आबे दी शब्देम ओरो अर्थ छ। वा, वा, वा। घरेर बाई प्रश्न किदी। किदी रे। स्वामी। ओ। तू माती कतराक प्रेम करेची? कतराक करेची। जना ई काई को? काई को? ताती? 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 हा। ताती, कला गो, मार जीवे पक्षा बी ज्यादा। जना ओर घरेर बाई वन प्रश्न किदी। किदी रे। अतराज प्रेम जर भगवानेती जुळायनी। जुळायनी। तो तू आंगांग अन भगवान तारे लार लार। तू मालक अन भगवान तारो। हा रे। नौकर। नौकर। तू मालक अन भगवान तारो नौकर। नौकर वे जावस कला। वा, वा, वा। ई वात तुलसीदास महाराज भेजेम भराई। भराई। ओज टाइम सोडतानी। हा रे। जंगलेम भटक गो। भटक गो। जातानी तपेन बेस गो। बेस गो। अन आदो रामायण लको। तुळशारो तुळशी दास वेगो। पण मनक्यारो कमीत कमी मनक्यापणेती तो वाग रे। मनक्यारो कमीत कमी मानव तो बण रे। बण रे, बण रे। मत बण महाराज। हाव रे। मत बण साधू। साधू। मत बण पंडित। पंडित। पण मनक्या कमीत कमी माणुसकीन तो जाग रे। जाग रे, जाग। मनक्या? माणुसकीन तो जाग रे। माणुसकीन तरी जाग रे भडा। वा, वा, वा। ई तू दी दनेरो पामणो छी। छी, छी। आता कोई रेन आय कोनी रे। आय कोनी? हवा। करताणीन केरच, ए मानवा। ओ। ई जिंदगी सोनेर छ रा। सोनेर छ। तू डबल मळेवाळ छेनी। करन भजन का। काई का? हा। कैच लगे जाणू लागतो न काय मेरो मुकामी। आचे मन क्यारो जगे माई नाम भलाई वेळीसोनामी। कैच लगे जाणूलागतो न काय मेरो मुकामी।आचे मन क्यारो जगे माई नाम भलाई वेळी सोनामी। कैच लगे जाणू लागतो न काय मेरो मुकामी। आचे मनक्यारो जगे माई नाम। भलाई वेळी बदनामी। पचे? हाव रे। गरीब रो या सावकार। सावकार। गरीब रो या सावकार। मोटो रो या नानक्या। लोक आचेन आचोच कच। वा, वा। अन बलान? बलाच कच। लोकून केती लेवा देवा छ? छेनी, छेनी। आजकाल केरीकन काई कमी छेनी। मुंडे केदच लोक, ऊ जमानो चलो गो आबा। हाव, चलो गो। हाव हाव करेरो। अब सायंटिस्ट जमानो। बरोबर छ? हा। शॉर्टकट चाले लागलो। वा, वा। पचे भजन केरो छ, कई चलगे जाणू लागत तो ना। तो ना। काय मेरो? मुकामी। बापू, काय मेरो मुकाम चलो? चलो गो, चलो। काय मेरो? मुकाम चलो गो। हा, आचे मनक्यारो जगे माई नाम। नाम। भलारी वच। बदनामी। बदनामी। तोन बदनामी ज ना करार विया। हा। तो वरसार काय करणू लाग्या? काय करणू लाग्या? कारण भजन का? हवा। ए वागणूक आची लोक धार पाणी जावा। हा। ए मरे बाग मनक्या सारे सारू रोवा। हा, हा, हा। आये जीवळे मला रे राम रामी काय मेरो मुकामी। आते मने ग्यारो बाटी खरावणू लागेनी। हाव। पिसा वेटू लागेनी। लागी। दबाव लावू लागेनी, डेअरिंग करू लागेनी। करू लागी। फक्त तार तोन तयारी कर। वा वा। लोक तोन माते पटान हिंडच। हिंडच रे। पण तयारी तारे कनेती चावच। तू जर दादागिरी किदो, किदो। लोक चुरो करे स्वाई छोडे। छोडे। आचे आचेन चुरो कर नाके। आचे आचे जिरा। हाँ, मेले। आता नानक्यापणेती रेवाळो एकदम मोटो। मोटो। नानक्यापणेती रेवाळो? मोटो वच। पण भजन कच? हाँ। आची तार वागणूक। वा वा। आची? तार वागणूक। हाँ, वागणूक आची लोक धासताणी जाव। जाव। जेर वागणूक आची हुई नी, ये हुडी तांडेम मालम वे जाय दो। हाव रे। बायपासे पर गाडी घसरन पडगी, पूरो टांडो बतल जावच ओ माटी सार। वटाय सार। जावच र जायनी? जावच र। आचे मनक्या सार। अंगत दवाखानेम झल ले जाव। बरोबर। घरेर लोक आय देनी बी। हाँ, अन भला मनक्यान? अरे बाप, मरे। मालम वे जाय दो करंट लागो रे, माटी धुजरोच। हाँ। अरे मरे तो गामेर पाप चलो जाव, जाय का साळे। से वशेत छकज। पछी कीर्ति कमाणू आपणे हातेम। हातेम। कीर्ति कमाणू आपणे हातेम जरा। हाँ, पण भजन कच, वागणूक आची लोक धासताणी जावा। जावा, जावा। पण मरे बाद मनक्या तार सार रो। हाव रे। जरूर आकीम आसू आव। आव, जाव। दुश्मन कानी रे दो। रे दे रे। गामेम तम बोलो मत वो मनक्याती, वो मनक्यार वागणूक आची रे दो। रे दो। वागणूक आची रे दो, ऊ मर जाय दो। प्रेमळ रे दो। हाँ। जिवाळेती वागे दो। वागे दो। सेन आपणो समजन चाले दो। चाले दो। ऊ मनक्या जर मरगो तो आपोआप आकीम पाणी आवच। आवच जरूर। ई मार जिंदगीम म भोपापुरेम गोविंद महाराजेर वात देख मेलो। देख मेलो छी। गोविंद महाराज मार देखणीम कई लोक बोले कोनी। हाँ बा। पण ऊ जेदन मरो। मरो। ओर खाट वटाय वदन प्रत्येक लोक रोयच, प्रत्येक लोक मार गामेम। पूर्ण लोक रोयच। प्रत्येक लोक। हाव रे। पामणो तो रोयच। हाव रे। आंध्रा कर्नाटकेती आयवाळ। आयवाळ। पण पूरो गाम रोयच वदन, म ई वात मार आकीती देखो। पूर्ण गाम भूको रेगो। ई कीर्ति कमाय सार आयच मनक्या। हाव रे। करन भजन का? काय कर? कई चल रे जानू लागा दोन काय मेलो मुकाम। आजे मन यारो जगे माई नाम बलाड़ी बन बोला। पण भजन केरो छ? काय केरो? लिंबे माई कडी। कडी। लिंबे माई कडी। अन साकऱ्या मा? मीठो। मीठो। हाव। पण सोतार सोतार दकायनी। दकायनी पुटो। पुटो। हाव। सोतार सोतार पुटो दकायनी। दकायनी रे। आपण वाटच म खूपच श्रेष्ठ छू बा। म खूपच आचो छू। म खूपच आचो छू। हा, कोट मोट घालन। एक मन कशेन केरो तू? कोनी? म केर काई बिगाड नाको आता। कोनी छोरा केरो तो? कोनी, कोनी, मारो काई दोष छेनी भेनोय। हा। पण भजन कच। काई? ताने पेडे मा आ रे केरी कामी। कामी। काय मेरो? मुकामी। मुकामी। मनक्या एकच काम आसो करणो। करणो। का जीवने माई केरी तरी कामी आणो। आज हमार बापू चलो गो। चलो गो। पण आतेती 50 वर्षेर आंग बी ई वात निकळेवाळ। निकळेवाळ। जेर नाम रामचंद सात महाराजेर मंदिर। मंदिर। अन वत जयमल बापू पुजारी। पुजारी रो। हाँ। बापूर काई कर्ज छ आपणेप? पिसा दे मेलो, मार नाम काडजो करन? हट काडेवाळो छ। हाँ। तमाकन काई कर्ज छ काई तमाप? बगर केर तम ओर पुतळा बांधेवाळ, बगर केर तम ओर फोटो लगायवाळ। लगाय। का लगायवाळ भा? हाँ। रामचंद सात महाराजे सोबत ओर का पूजा वेवाळ भा? वेवाळ। ओर करणी लारा। करणी किदो तो वच। ओरे? करणी लारा। करणी लारा। हाव रे। बरोबर छ? पण हमेन करणी जमरी कोनी। जमनी। करणी? जमरी कोनी। जमरी कोनी। हा। हमेन भेनो करणी वलटी वेगी। वलटी। करणी? आता तो कांद्या खावा छ लोक। बरोबर केरो छी। म्हणजे आता लाज छोड दिनो भेनो। लाज छोड दिनो रे। सवार मजूर छ वाव रे भाई। काई करू न काई न वेरो। ओर धकपक वेरो छ। बरोबर छ, ऊ मायार बाहर निकळेर पडो छ। करताणी भजन कच। हा। लिंबे नाई कडी मत वाग। वाग रे। साकऱ्या नाई मीठो धाक वाग। वाग रे, वाग। साकऱ्या नाई मीठो धाक वाग रे। जत मीठो विय भेनोय। हाव रे। वत कीडी आपोआप जान छूट जाव। वत माकी आपोआप आवच। बरोबर छ? हा। पण भजन कच। काई? ताने पेडे माई केरी तरी कामी आजो। आजो रे। केरी तरी। केरी तरी आ। बरोबर, बेकामी जीवन मत जा। जाऊ मत। पण भजन केरो छ। हा बा। करताणी का? कई, कई चल रे जानू लाग तोरा काय मेरो मुकामी। आजे मारे ग्यारो जगे माई नामा बलारी वतो। फुकावच। फुकावच। ऊ गाळी देन फुकावच। हाव। जेर कर्म खोटे विया। करणी विया आची। हाव रे। तो तार चौक्याम पुतळा लगावच। लगावच। जसो नाईक साहेबेर लागो। जागो जाग पुतळा। आपणे मटीलार लोक रोतो रेते जावच। बरोबर छ। पण जाय बाद रे जाव तारी निशानी। वाह, वाह। काय मेरो मुकाम। मुकाम। ये तो कई पिसावाळ चलेगे। चलेगे। कईकेर राजवाडा जागे पर। हनुच रे। जिरगे। जिरगे। जिरगे रा। देखो कोनी आपणे साम? बरोबर छ। तात्या पटल्या। हाँ, जेर 52 दरवाजार बिल्डिंग रा। बिल्डिंग आज बी छ। बरोबर छ। हाँ। ओर घर ई म्हणतो तो कोनी करन छेनी। वाघणेर दूध सुधा र, वाघणेर। वाघणेर। अन कोर्टेर तहसील, कोर्टेर जोको जेज। हाँ। 7 दनेम एक दन ओर हातेम। ओर हातेम। पण अन्याय पायरी चढो, तो आज कतरी कतरा हांगरेच ओर बिल्डिंगेम। बिल्डिंगेम। साधारण काई 800 एकर जमीनेरो मालक। मालक। आज जोको 80 एकर कोनी रेगीच। हाँ। एसार अनीतीर पायरीप पग मेला कोनी। मेला कोनी। प्रेमेती जीवन जगा। जगा। अन प्रेमेती जीवन जगन चले जावा। चले जावा। हवा। आता कोई केरी? छेनी रे, छेनी। हाँ, सासू बोडी मा आची रा। हाँ। जटानी दरवाणी मा। आचे रा। भाई भाई मा। आचे रा। तांडे पेडे मा। आचे रा। भाई भाई म आचे रा, तांडे पेडे म आचे रा, शेजारी शेजारी मा। आचे रा। पण गोरमाटी समाजेम एक वातेर दलेंद्री जारी कोनी। कोण? तम कियो महाराज, आतरा रफ शब्देम का बोलरोची बा? डायरेक्ट बोल। कोण कोण रिसाव छेनी मनक्या। तू नाव छेनी। आपणे समाजेमाईती एक दलेंद्री पकत छ। ओर नाम छ 5 साले निवडणूक। वाह, वाह। ई पूरे समाजेरो सत्यानाश कर री छ। हमार नवजवानेर भविष्यरो सत्यानाश कर री छ। नाश कर री छ। ये निवडणूकेर पाई कई तांडा तांडा कोर्ट कचेरी वेगे, मर्डर वेरे छ। एकेमेकेर हम डाव काढेलार लाग गे। काढ रे छ रा। एकेमेकेर डाव काढ रे। हाँ, बड़ायर छोड दिने आंग। भाई भाई उभो कर दे रे छ। अन डाव काढेलार लाग गे। डाव काढेलार लाग गे। अरे जाय तो दूसर काई कर, पण भाई भाई एकेमेकेर विरोधेम हुबरे रे छ। देखो नी। बरोबर? येर काका छोरा येर फायदे हुबरगो, येर पाणा को निवडन आवो। बरोबर छ। ऊ आवगो तो आवगो। हाँ। डीजे लगा नाचे भी। हाँ। अन वो डीजे जो को ई रेताड़ी माइक। हाँ। अन ऊंचेती खेकारा। खेकारा। अन वरो बिल्ला रे बिल्ला। बिल्ला। काई रे वर बिल्ला फुंदी। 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 हाँ। कसो मचाई धुंदी। हाँ। मको ठीक छ, हाथी हतारा सावरा काढतार धुंदी। धुंदी। बरोबर? हाँ। पण भाई भाई केन कच वेरू। केन कच। राम आणि लक्ष्मण। वनवास रामेन। रामेन। भोगो कुण? लक्ष्मण। काई गरज रे जाय? काई गरज रे जाय? काईच गरज कोनी रे। बरोबर, भरतेन काई मळी? गादी। बेटो काई हो? बेटो कोनी। काई मेलो सिंहासने पा? हाँ। रामेर पादुका। पादुका मेलो। का मेलो? मोटे भाई प्रति सन्मान। सन्मान। भाई भाई रा वाली सुगरी। वाली सुगरी। रनी? रे, रे। रे कोनी करन के रे कोनी? रनी। भाई भाई राम आणि लक्ष्मण। रावण आणि विभीषण। आजी? कुंभकर्ण। कुंभकर्ण। ये भी भाई तीन रंगेर रा। तीन रंग। म्हणजे आप भाई भाई एकेती वागे, हुंदुर काई व्यो? काई। भाई भाई एकेमेके साथ डाव रचे, हुंदुर काई व्यो? हो, भाई भाई आजी। भाई पाची पांडव। पाची पांडव। पण सत्येर पदर पकडे पाची पांडव। अन अनीतीर पदरे पर रेते 101 कौरव। कौरव। हुंदुरो सत्यानाश। वेगो। पण मार नानक्यासे महाराजेर विनंती छ। वा, वा। का भाई भाई तम एकजुटीती रिजो। रिजो। इलेक्शनेर पाई। हाव रे। वावरेर धुरार पाई। पाई। घरेर हिशेर पाई। पाई। धन दौलतेर पाई। याडी बापेर पाई। जरा जरा वातेमाई लड़जो मत। लड़जो मत। अन एकेमेकेर जीवेर भूके रिजो मत। करन मार भजन कच। हावा। एके बापेर बेटा ए दोईजा।एके याडी रो जमावा दोईजा।एका लड़ रे तोरा, बातू बड़ रे तोरा, सेवटे बाबाईजाईजा रे। एके बापेर बेटा ए। दोई छ। एके याडीरो तमाम। लोई छ। का लड़ रे छो रे? का बाती पड़ रे छो रे? बातू पड़ रे छो रे। हाँ। शेवटे प। भाई भाई छ। भाई भाई छ। हाँ। भाईरो भाईच काम आयेवाळो छ। छ, छ। काळ आ जाए दो। आ जाए दो रे। भाईती बोलो मत। बोलो मत। अन तमेन चार पांच लोक मारेन। आए दो। आए दो। अन तमेन मारे दो। अन भाईन देख ले दो। हानो तड़ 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 लोई कुदच भाई सारू भाईरो। कुदच नी? कुदच म्हणजे? मन थामेनी मन। जीव देऊन देनो को सोतार जीव देयेन चमकेनी रे भाई सारू भाई। वो भाई। ए भाई भाई वणा नाचे छ रे। हाव रे। पण घोळ घाली वे तो। बाई बाई घाला। बाई बाई घोळ घालच। बरोबर छ? हाँ। करन भजन कच। हाँ। एके बापेर बेटा ए दोई छ, एके याडीरो तमाम लोई छ। का लड़ रे छो रा, बातू पड़ रे छो रा, शेवटे बाबाई भाई जा रे। ए होई धारे ओ आयो, इधर जमदूरा। यारी जोड़ी आलाई हो। गाँव गिरी गिदरा, गाँव गिरी गिदरा। पद भजन केरो छ। हाँ। वोई धारेरो। हाँ रे। पीदे तम दूध। दूध। बेन बेनोई, तू अन तार भाई। भाई। तमार दोईरी याडी। एकच। अरे तू अन तार भाई। हाँ। तमार दोईरी याडी। एकच। अरविंद, तू अन तमार तिनी भाईरी याडी। एकच। तिनी तिनी याडी छ काई? हाँ। एकच। एकच याडी। वोई धारेरो। पीदे तम दूध। याडी झोळी हलाई रे। हलाई रे, हलाई। गाऊ किदी किदा। किदा। ऊ याडी कना दूजो भाव करेनी बेटी बेटा। करेनी रे। बेटा मोटो छ तो वन जास्त दूध पराई। हाँ रे। बेटा मोटो छ तो वन ज्यादा लाड दिनी। लाड। नानक्या छ तो वन कमी दिनी। कमी दिनी। ये पराई कोनी, आपण वेगळं उबरा काढून दे का बे? कोनी रे, परा मेली छ त्या। देख लो उबरा काढून। कोनी, कोनी, ऊ नैसर्गिक छ। आपण। उसो काई छेनी। हाँ। कोनी, कोनी, ओर काई गलती छे चा? हाँ। भगवान वन आसवल बणारो तो। बणार टाइमेम लाइन चली गी, करन चुकीती मनक्या बणगो। पण आपलो कामी जावगो। आवडा हात भिया हुडीम केरी विये तो लगा दो हातेन हात। अब काई करू? राक्षस आवडा हात तो देखो, पंजा तो देखो तम। दारवाम ओर पगेर चप्पल मळेनी। यवतमाळती लाणं लागे। हाँ, स्पेशल। हाँ। बरोबर छ? करतानी भजन कच। वोई धारेरो पीदे तम दूध। वाह। याडी झोळी हालाई, घोडा गाऊ किदी किदी। किदी। याडी कनाई दूजो भाव किदी कोनी। किदी कोनी रे। तम नानक्या वेते ते। हाव रे। तम भाई भाई एकेमेके बिना रे काई? रे कोनी रे। अरे नानक्यान ठोकर लाग जाव तो मोटो जान ढाटो जान वटा ल। वटा ल। कोई नानक्यापणेम भाई भाईन मार द। मार द। कोई मातेम धूड फेक द। हावा। येन कळ ना वतरा। हाव रे। पण मार भाईन मार दिनो करतानी की वोन मारन घर धासी आव। धासी आव। भाई सारू भाईर जीवाळो र। जीवाळो र। जना भाई तम मोटे वेजारे छो। हाव। भाई तम मोटे वेजारे छो। जना काई एकेमेकेर जीवेर दुश्मन वेरे छो। अरे, इस्टेटे सारू का दूर वेरे छो रे। बरोबर छ। आजकाल जगे मा असे भाई वेगे छ भेनोई। हाव। एकेमेकेर पत्रिकाप नाम नाकरे कोनी कदी। नाकरे कोनी। एकेमेकेर छोरीर वायाप जारे कोनी। जारे कोनी। याडी एके सामु अन बाप एके सामु। एके सामु। बागबान करेन लगे। बरोबर छ? काई करेन लगे? हाँ? बागबान। बागबान करेन लगे। बरोबर छ? अमिताभ बच्चन खरो पिक्चर काढो। हाँ। याडी जको नानक्या सामु, हाँ। बाप मोटे सामु। मोटे सामु। याडीन जको बापेती बोले देनी, बापेन? याडीती बोले देनी। बुढेपणा मा टकटक एकेमेके सामु देख करच रे डोकरा, पण बोलेनी। बोलेनी। बोलेनी, हिम्मत छ। नानक्या कर याड्या। हाँ। ओवडी जर बोली ची तो ओवडी चल जास। हाँ, देख, एक कसं हसमी आहे। ये याडी हसत छ, ये बापी वसत छ। किडा पडी आली। कर लागली एक जागा। चार चार मिना काढायचे एकमेकाला। बरोबर छ। अबे तो हम बोले तर नाही, विसान रे करेल काई हो? असे छ। हानु वेरो छ भेनोई हमारो। हाँ। करन भजन कच। काई? एक बाबे बेटा वो कोई ना, एक यारी रो तमाम कोई ना। जना तम नानक्या वेते ते। हाव रे। ई बाप कामेती आयो। आयो। अन दन भरेर हारता उतर जाव रे। हाँ, दन भरेर हारता। हाँ। बापेन। बापेन। बेटा आंगळे दकाव। दकाव। तो बाप दूरेतीच हानु हात फेला दा। फेला दा। अन छोरान कन आय दा, कवटा भर ला। हाव रे। अन बच बच वरो मुंडो चुमो। तो बापेर हारता उतर जाव। उतर जाव। बापेर हारता उतर जाव रे। कोटाई मेला। हाव। आज बी तम पुसद जाव। जाव, जाव। आज बी पुसद जाव। महागाम जाव। महागाम जाव। अन तमेन वेळ वेजाय। टाइम वेजाय। डोकरान दकाय मत दो। दकाय मत दो। डोकरीन दकाय मत दो। तरी वंदुर पग जागे पर रेनी रे। वंदुर मन जागे पर रेनी। घडी घडी पोतेन किय। किय। घडी घडी बोडीन किय। किय। घडी घडी पोतीन किय। घडी घडी शेजारीन किय। जत्ता छोरा घर आयेनी वत्ता याडी बापेर मन लागेनी। बाटी खायेनी वो बाटी। बरोबर छ? हाँ। नानक्या जाव च मोटो? मोटो जाव। वंदु कन प्रेम सारकोच छ। सारकोच छ। पण हम भाई भाई, हाव रे, एकेमेकेर वावरे माई भेनोई, वावरे माईती जाय कोन देरे। जाय कोन देरे। एकेमेकेर वावरे माईती जाय कोन देरे। जाय कोन देरे। आ वाट आडा नाकरे छ, कराडी लेन हुबरे जारे छ। कसे जाय दे, ये घरे बाई चालतू चालतू खंदाडी उरु घाला जोर, भाई वावरे माईती। हानु वेरो छ मारो। कसे जाय दे। धुरा पर काटा रोपन मालसरी को। बरोबर केरो छूं नी भेनोई। हे वसेच करच, काई लोक बी वसेच। कोनी असी वेगळी काई काई एक बाई फुपी। हा, जातू जातू छेळीले आंगेर येऊनी छेळी छ वा। जातानी रपड रपड मोटे मोटे बुंडा तोड ले जा। ऊ बाई कुणा सापडे आते? सावकी बाई। ए! ऊच। अबे, हे मारी याडी, मारी याडी, वसे काम करेच काई? मालकणी बाई छेनी वो। पुरे भोपापुरेम एकच छेनी सावकी बाई, का हानु करची? येर जेडीच। पच काई? मारी याडी छेनी? हा। ऊ वे तो इमला छ। तारी याडी कोनी कोणता परेर इमला? मार सासू वस छेनी? करतानी भजन कच। हा। बाप कामेती आयो रे, कवटा भर लीदो। वा, वा। तो लीदो गोदेम, घणा मुंडो चुमु कीदो। वा, वा। खरोखर सेवा भाया रे नहीं। नहीं। तम भाई भाईरे पगेती याडी बापेन वनवास। वनवास। भाई भाईरे पगेती? भाई भाई पगेती। हाव नी? भाई भाईरे पगेती, भाई भाई वनवास। हा। अन भाई भाईरे पगेती याडी बापेन वनवास। इस्टेट जको एकेक डोकरा, हाँ, ओम हिसो दी। दी। हिसो दी। दी। हाँ। पण डोकरा मर जाये पर ये काई कीदे, दोई हुशियार। काई कीदे? दोई हुशियार, दोई धुरार वचे माई बांधे भेनोई थडो। थडो। काई बांधे? थडो। थडो। हाँ। अन वो थडे पर बेसार दीने डोकरान। डोकरा। जना पोतो जाव। हाँ। अन ऊ विचार वर बापेन, बा, ई काई छ? काई छ? जना वर बाप कच, बेटा, ई छ थडो। थडो। पछी कुण छ? तार दादा बूढो। तार दादा बूढो। बूढो। आबू थडो जको दोई धुरार वचे म पडो। पडो। बरोबर छ? हाँ। माई जको आदो डोकरा गची ताळा गडो। गडो। अब रातेर ट्रैक्टर हाकालेन गो एक माटी। माटी। लेताणीन रे। वन काई लेवा देवा छ? हाँ। थडो फुटो छ, पाईप फुटो, पाईप तमारो। फुटो। बरोबर, नाईटे ट्रैक्टर हाकालेन गो। हाँ। नानक्या सामुती। हाकालो। थडेर भाटा। गो। काढ नाको। हाँ। जशी कोणता वडो। वडो। ओरो डबर जातानीन आदी वचा माई पडो। पडो। हाँ। जती परभाती वावरे माई गो। गो। अन नानक्या मोटेती लडो। लडो। नानक्या मोटेती लडो। पछी ऊ काई कच, तू कलागो थडेन फोडो। फोडो। थडेन फोडो। फोडो। हाँ। पण म कशान छोडू कलागो? तू कोण टेम ले जान गाडो? हाँ, तू फोडो नी। हाँ। पण म कशान छोडू कला? छोडे। आचो भलो बापेर थडो दोई वेन कोर नाके। हाँ। अन बापेन जको कडो खूब ओरो काळा के हाडू। वाह। म्हणजे दोई आत्रा हम कटिक्षा करेन लगे। करेन। आत्रा कटिक्षा करेन। करेन भजन का।हाँ।एके बापेर बेटा ए सोईना, एके दादी रो तमाम सोईना। वाह, वाह। भाई सारू भाई जीव देना कच। देना कच। भाई सारू? भाई जीव देना। एक शब्देम भाईर कीमत के जाऊचू तमेन। केल, केल। केल। एक दन काई वेगो भेनोई। हाँ। दी भाई। हाँ। एक बीर। बीर। अन एक बेटा। नवसेर बेटा वियो। हाँ। नवसेरो? बेटा वियो। हाँ, चारी वेताणी नावे माई बेस गे। बेस गे। हाँ। नावे मई? बेस गे। बेस गे। हाँ। अन नाव जो हकाल रो तो, उ भगवान र। भगवान र। नाव जो हकाल रो तो उ भगवान र, पण हिनून मालम कोन र। बरोबर। हाँ। नाव जो को दिती नावड़ आंग। चली गी। जाय दिनो। हाँ। नाव झोका। मारे लगी। खायन लगी। हाँ। जना ओ माटीन काय क, देखो रे भा कला। हाँ। ए नावे मा आपण पाच जणा छा। चार जणा। पाच। पाच। पाच जणा? छा। छा। हाँ। तो एक जणान कलागो उडी मारणू लागच, नी तो नाव वर टच करा। डुबच। हाँ। अन आपण से वेल मराचा। मराचा। हाँ। जना माटीन विचार वाटो। हाँ। आई सालो कलागो नवशेर छोरा छ। छोरा छ। पण जाय द कलागो। जाय। जत्ताळू कमारन कमारणी छा, आशे घड़िया। कई वे जाय कलागो। पकड़ो छोरानन माटी ना पाणी मई। फेक दिनो। जना वोन भगवान विचारो। हाँ। अरे काय का भा कला, तोन 10 वर्षेर बाद छोरा वियो। वियो, वियो। तू का वोन फेक दिनो? का फेक दिनो? भाईन का फेको कोनी? हाँ। जना उ काई केन लगो? काई? देख कलागो, जत्ताळ कमार कमारणी छा, आशे घड़िया कई घड़ जाय। घड़ जाय कलागो। हाँ। पण मन भाई मळ कोनी। मळ। हानू केन वात गचप। रेगो। रेगो। आजी कांग नाव? चली। आजी भगवान के लगो। हाँ। देखो रे भा कलागो, आपण ये नावेम चार लोक छा। छा, छा। एक लोकेन कलागो हेट फेकणू लागच। फेकणू लागच। जना नी तो नाव पलटी वच कलागो। डुबच। पलटी, हाँ। जमीन पोचा। हाँ। पाणीम डुबच। डुबच। निदारीच काय? हाँ। हाँ। डुबच। हाँ। पाणीम नाव डुबच कला। डुबच, डुबच। जना माटी आंग देखो कोनी, पाच देखो कोनी। हाँ। तांडरी हात पकड़ो। अन फेक दिनो। फेक नाको। हाँ। जना भगवान विचारो, देख भा कला, आतरी खूबसूरत बाई। बाई। आतरी खूबसूरत बाई। वा, वा। बरोबर छ? हाँ। एकुलता एक बेटी कलागो भड़ा। हाँ। तू आतरा सात फेरा फरन लाजो, बाईन फेको का कलागो? का तार भाईन फेक दे रा। हाव नी। ना वो काई कच? काई कच? अरे बापू नावाड़ी। हाव रे। म जत्ताळ जीवतो छु। हा। अशी 10 बाई करला येऊ कलागो। करला येऊ कलागो। अशी? 10 बाई करला येऊ कलागो। करला येऊ कलागो। हा। पण भाई मळे काय कला म्हणा? मळे नी। मळे नी। हा। पछा आजी नाव दर्शेक आंग गी। गे, गे। जना नावाड़ी केन लगो, देखो रे भा, आपण तीन लोक रे गे। रे गे, रे गे। आप दोई महीन एकेना म्हणून लागच कलागो। कुदणू लागच। बस, बस, बस। नी तो नाव डुबच। डुबच, डुबच। बरोबर छ? हा। जना माटी काय किदो? काय किदो? भाईन फेको कोनी, स्वतःच उडी मार दी। मार दिनो। वा, वा। पण भाईना बचा लिदो। बचा लिदो। भगवान नावाड़ी खेळ यार। हा। ओ माटीन बार काढो। काढो। बाईना। बार काढो। छोराना। बार काढो। नाव थडी पर। लेगो। अन वोन विचारो। विचारो। पहिलाम छोटा कोकला छोरान फेको। फेको। दुसरी वणामा। बाईन फेको। तिसरी वणामा। स्वतः कुदगो। पण भाईन फेको का कोनी? का कोनी? जना ई काय को? काय को? दुनिया में हर चीज मळ जाय। मळ जाय, मळ जाय। पण भाई रो धज मन कनाई मळेवाळो। छेनी। छेनी। हा। एर सारू केर छ, हा। तो भाईर किम्मत करो भड़ा। करो, करो। ए जीवन भर तो मुंडेती बोलो नी। हा रे। बिया करन कोनी, अन मरे बाद पर पमायेम काई अर्थ छेनी। अन तमार खाट भी रे जा, आपणो भाई छ। बरोबर छ। दुसरो कोई नी। दुसरो कोई हात लगाय नी। लगाय नी, करे पाच पंचम काई आवाज दच। हा। हा, काई कच? जयमल बापूर। हा। कुण कुण भाई छो, आवर। आवर। पहिले तम हात लगाव। लगाव। ई भाई रो धज वत कामी आवच। आवच रे। बापूनो सात भाई रे, कोण फुफी? सात भाई। सात भाई। कसे रे गे वो? आता वळखावच भी नी। सुके दुकेर कार्याम एक जागा आवच नी। वा, वा। जना वळखावच। बरोबर छ? सात भाई मध्ये चार भाई स्वर्गवास वेगे। चार भाई? स्वर्गवास वेगे। स्वर्गवास वेगे। हा। बरोबर छ? हा। पण आज वो बेटी जो रेगीच भेनो। हा। आज ओनुना दवाळी, होळी, दसराव, हा। रसाळी, हा, बरोबर। जतरा जतरा सण आय। आय, आय। जना जना उंदुरो बाप हारता है। बाप हारता है। वा, वा। बरोबर छ? हा, बरोबर। अन जो वो विरणिया रेगेच, हा, रे। वो विरणिया, उनून म आतराज केर छ। केर, केर। तमारी एकली भेन छ रे। भेन छ रे। हा, वो भेनेती टाळो मत खावजो। मत रे खावजो। और करतानी भजन कच। काई कर? भाई